Saŋ, wɔwulɔmɔ shia, wɔwooo Tete Owusu yɛ jɛmɛ. Wɔwooo Yeboah yɛ jɛmɛ. Wɔwooo Odofle yɛ jɛmɛ. Ejaakɛ nɛkɛ gbɛi nɛɛ, Akwamu gbɛi ni ama awo wɔnyɛmimɛi. Wɔwooo nakai gbɛi, he ni ayeɔ wulɔmɔ yɛ tuuntu, wɔwooo nakai gbɛi yɛ jɛmɛ. Ejaakɛ ebɛ wɔsɛɛ. No kɛji atsɛɔ bo Tete Owusu, ni taflatsɛ, ofɔ nɔ he. Blɔfo baakɛɛ bo akɛ shi, you are incurably unqualified. Kɛ Osu fɔmɔ bi ji bo, ni ole kusum lɛ, ŋmɛnɛ Wibi TV kɛ kusum lɛ baa oshia, ni obaaka yɛ mli. Tamɔ bɔ ni miwie shishi ji lɛ, mɛi ni mɔ wɔnine mli ni ha ni wɔkɛ kusum nikasemɔ nɛɛ baaha bo ji Miss Ga West 2022. Amɛmɔ wɔ mli ni wɔkɛ nikasemɔ nɛɛ baaha bo. Dani wɔbaatsa nɔ, jeee mi kome too nyiɛ, kɛ minyɛmi nuu kome ni nyiɛ. Lɛ hu ebaabi nuumo lɛ saji fioo ko ni ewɔ ha ni wiemɔ atsa nɔ. Osu Nadu bi Ojuoma. O, ofee lɛ fioo ko tsɔɔmɔ lɛ yɛ bɛ nɔ. Ekolɛ obaasɔ tsɔɔmɔ lɛ mɔ ni ba ni yɛ bɛ nɔ. Shi wɔle akɛ Osu nɛɛ, Aduama enu, yɛ Osu maŋ nɛɛ. Ni kɛ nyɛgbɛ matsɛ fo ji ntsɔ ba nyɛ, ojaje ni. Wamɔ de ni tsɛ gbɛ. Akɛ bua, wamɔ hu wamɔ. Fani ni, obula jɛ mi tsɔ. Bɔ ni ba, ni beni Nadu mɔ Duma, bua hu Duma. Yɛ anɔkwale mli, yɛ sanebimɔ mli, ebi ni esa ni anɔkwale pɛ ajɛ kpo. Bɔ ni afee ni bii kɛ yinɔbii ni baaba wɔsɛɛ, ni amɛna abɛzu eko egba, no gbɔtsu yɛ he egba, no nibii krokomɛi ebabote mli. Ni wɔba wɔkɛ bua ba, wɔkɛ bua hu ekpe yɛ he ko. Shi beni wɔbato shi yɛ ni mɛi ni jɛ Abotsewe kɛ wɔhe ni wɔtsɛɔ jɛmɛ Ga Mashi Asere gbɛbii ni ba, ni amɛbatsu blɔfo nii yɛ, taflatsɛ sɔɔlɔi yɛ mli, kapintafoi kɛ masonfoi kɛ nii ni amɛba ni amɛbawa blɔfo nitsumɔ. Amɛbahi shi yɛ wɔ ponu. Enumɔ nɛɛ wɔtsɛɔ jɛmɛ Ajemaŋku. Nɔ ni ba ni eba lɛ akɛ awo nakai gbɛi. Wɔtsɛ ni ji Nuumo Sekaŋ, 1820 to 1826. Kɛɛmɔ 1856, mɔ ni ye wulɔmɔ. Eba lɛ akɛ blɔfomɛi ni yɔɔ mɔ mli, amɛfee atɛ o. Amɛkɛ maŋtsɛmɛi atrashi ni afee wolo. Akɛ shi amɛbaye, amɛbakwɛ shikpɔŋ lɛ. That is the Bond of 1844. Wulɔmɔ ehe, ehe maŋ, ehe webii. Efee tɛŋŋ ni gbɔmɔ maŋtsɛ shiɔ wɔteŋ, ni kɛ blɔfo yashiɔ maŋ ko ko maŋ nɔ, ni akɛfeɔ wolo, akɛ the Bond of 1844 ni ji Theodore Obiang. No wulɔmɔ bɛ nu shishi. No bɛ lampo ni abaaba he ko ni akɛsaa maŋ, ekpɛlɛɛɛ mɛni, ekpɛlɛɛɛ wɔ. No blɔfonyo ni atsu, ekɛ mɛi ni ji ni atsu amɛ, polisifoi ni abahe lampo lɛ. Amɔ amɛshi amɛku. No mli lɛ amamɔ, mɛi ni batsu mɔ mli ni efee amɛ maŋ mli. No bɛ bla bɛ bɛ sane ajɔ Osu lɛ okpɛlɛ. No akɛ mɛi ni ba maŋ shɔ ni yɛ no okpɛlɛ yɛ. Ejaakɛ blɔfomɛi bɔ ni wɔbu yɛ mɛi ni mɔ ni kɛ shɔ ni amɛnyɛ ni amɛkpele kishi. No ba akɛ mɛi ni ba maŋ shɔ ni yɛ no okpɛlɛ yɛ, ni akɛ bɔ Osu lɛ ja no ni yɛ wɔ ya granti. Ni je ki wɔ yɔɔ, je shɔ ni yɛ wɔ wɔ, yɛ mɔ wɔ yɔɔ. Wɔ ni ajɔ Osu ni ashi Osu a, okpɛlɛ. Yɛ nakai nɔ ni atsɛɔ lɛ poll tax ni lampo wɛ, nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ lampo wɛ hewɔ. Kɛ blɔfonyo ni wɔgbe lɛ, ni bɛ baahi shika wɔ ni wɔgbe lɛ. Ni wɔ ni ashi Osu okpɛlɛ, ni ashi Osu okpɛlɛ, Osu lɛ batua. Nɔ ni Osu lɛ jua, bɔ ni yɔɔ wɔteŋ, ni taflatsɛ amɛdiɛŋtsɛ eko komɛi ni abatsu nii. Ni aba ni aba ni ana amɛ. Taflatsɛ kɛ aba ni ana lɛ kɛ ewe ni ja nɔ. Ni wɔ ni amɛbi yɛ wɔ bɛ ni yɛ wɔ nitsumɔ yɛ wɔ wɔba ni ji Ajumanko. Wɔba nitsumɔ, wɔfata be yɛ. Eji nɔ ni wɔkɛna Ajumanko. Ni nɛkɛ Ajumanko nɛɛ, akɛni be ya ni nyɛmimɛi ba ni Osu lɛ sa eba. Bu ehe nɛɛ ko. Awɔ fɛɛ wɔbatsɔmɔ nyɛmimɛi. Nɔ nɛkɛ nyɛmimɛi nɛɛ ni wɔbatsɔmɔ hewɔ, taflatsɛ, ni wɔya ta, titri Aŋwa ta, wɔkɛ amɛ tee. Ni wɔtsɛmɛi ni ji Ajumanko bii lɛ, sɔlemɔ ni. Amɛsɔɔ tu, amɛsɔɔ klante, kɔi, tsii po ni taflatsɛ maŋtsɛmɛi yɔɔ ni akɛya ta, amɛsɔɔ naa dani akɛha wulɔmɛi ni amɛtsɔɔ mumɔ awo ni akɛya ta. Ni amɛ amɛsɔɔ nakai nibii lɛ. Ni ŋwɛi muu ekome ni yɔɔ ni jɛ Ajumanko mli lɛ, ni atsɛɔ lɛ Nii Nɔte Ashong lɛ, taflatsɛ. Ni nɛkɛ wɔŋ nɛɛ ni yɔɔ Kpukuase lɛ, ni ji Guaŋ wɔŋ, ni jɛ Shire yɛ Krachi Nkwanta. Jɛ Dɛntɛ, Buruku. Nɔ egbɛi ji Guaŋ wɔŋ. Ni wɔ Gamɛi bɔle. Ŋkɛɛ be biɛ ko wɔtsɛ kɛ wɔshi ni tsɔ Gua, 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 Gua. Nɔ Gua, wɔbato shi. Ajɔ Osu, dani Gua ba. Nɔ he ni ajɛ, ni Gua taflatsɛ, ni edu ŋmaa, ja nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ Nuumo Gbelenfo, egbɛi diɛŋtsɛ ji Owusu. Ni lɛ esumɔɔ akɛ ejie Akan gbɛi yɛ nɔ, koni eyi Osu Ga gbɛi ni ji Gbelenfo. Ja nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ lɛ, lɛ baanyɛ atsɔɔ nɔ ni ba ni ewɔ ni edu ŋmaa, ejaakɛ ebɛ ŋmaa. Ni ole akɛ kɛ mata biɛ, ni mawie ni eba agbɛnɛ, ni mitsɛ ni mifee lɛ be, ni be wɔta shi, shi bo wɔtsɔɔ, wɔbɔɔ he, kɛ wɔjɛ he, kɛ wɔsu, kɛ wɔfam. Nuumo, otsɔɔ wɔ nibii amli. Otsɔɔ wɔ wulɔmɔ yeli jɛ, ni Nadu mli. Kɛ wɔbaawie anɔkwale, ni wɔbaamã shi nɛɛ. Osu ojɔku, ni wɔta shi nɛɛ. Wɔyɛ Nadu Klɔte wulɔmɔ enyɔ yɛ Osu. Mɛni wɔbaasumɔ ni otsɔɔ wɔ, otɔkpa. Nɔ krɛdɛɛ ni feɔ bo Nadu Klɔte wulɔmɔ, ni jeee mɔ kroko wɛ. Atsɛɔ mi Wulɔmɔ Woni Nuumo Nɔi Sekan Kpanuku. Migbɛi tuuntu ji Nii Nɔte Alaga. Migbɛi. Mi ni fɔ mi tsɛ Naa Abu Aida. Nii Nɔte Alaga, etsɛ ji Nuumo Nɔi Osekan Tsuru. Ni ji wulɔmɔ ni gbo 1959. Lɛ ji Nii Kansua. Ni ehi shi aahu kɛba 1998 dani abato wulɔmɔ yɛ Agbete We. Jɛmɛ misumɔɔ mabote no mli. Ni wɔ Osu lɛ, Klɔte lɛ ji wɔnɔ. Nuŋua kɛha wɔ yɛ kita ko naa akɛ, kɛji nyɛba, wɔnyɛmimɛi bibii ji nyɛ, nyɛba, nyɛbata shi lɛ hiɛ. Wɔ jemawɔŋ nɛɛ, wɔnyɛɛɛ wɔshi, shi moŋ nu akɛ wɔle bo. Akɛ shi bo tuuntu lɛ, wulɔmɔ ji bo, wɔle akɛ bo ŋkrɔŋ gbɔmɔ ji o. No wɔbɛ wɔbaashi nii nɛɛ wɔha bo, koni ofee ekusum kɛ nɔ fɛɛ nɔ oha lɛ. No ha Nadu wulɔmɔ lɛ batsɔ Klɔte wulɔmɔ. Taflatsɛ, wɔnyɛɛɛ wɔta Osu nɛɛ ni wɔkɛɛ akɛ wɔmiito Nadu wulɔmɔ, yɛ be ni Nadu Laŋmɔ tuuntu lɛ, eyɛ Osu We, ni ji Ablawuɔ nɔ ni eyɛ. Ni wɔnitsumɔ lɛ ekome krɛdɛɛ ni wɔkɛba ŋshɔ lɛ naa, ni ha wɔnyɛmimɛi lumɛi, odehei, ŋɔɔ wɔ ewo mli ji wɔ nɛkɛ sɔŋŋ fai nɛɛ ni ma shi nɛɛ. No wɔ wɔkɛba. Nyɛna akɛ misɔŋŋ fai ni mamɔ shi ejwɛ ni. Klɛŋklɛŋ nɔ ni yɔɔ ninejurɔ gbɛ, mimaŋ yaa sɔŋŋ fai ni. Nɔ ni akɔ tsɛlɛ, tsɛlɛ ma nɔ, mishia teŋ kusum feemɔ fai ni. Nɔ ni tsa nɔ, no kulɛ, esa akɛ ni kulɛ duku ni mifiɔ kɛtaa shi. Kulɛ daa nɛɛ bɛ mayi teŋ shi, ewa akɛ daa nɛɛ no ta shi no bu fai. No okɛ ana akɛ nayi teŋ bɛ esa ni mafi duku, no afai lɛ mito lɛ taflatsɛ ni ma shi. Nɔ ni yɔɔ biɛ, no lɛ, mitsɛ, ni ji Bɔkete Lawɛ Tsuru. Wɔkulumɔ kolɔ Bɔkete Lawɛ Tsuru lɛ, ekadi mɔ ni, ni tsɔɔ akɛ shi, bɛ oye Klɔte wulɔmɔ. Oh, sane bɛ mɔ. Ewo, ofainɛ, enɛ wɔsɛɛ bianɛ lɛ, wɔsane ji mɔ. Otsɔɔ wɔ omli nto, kɛ nɔ hewɔ ni bo ji mɔ ni sa ni oye Nadu Klɔte. Otsa nɔ ha wɔ bianɛ. No dani obaatsɔ Klɔte wulɔmɔ, bɛ esa ni otsɔ Nadu wulɔmɔ. Ejaakɛ Ablawuɔ nɔ baatsu okusum aha bo, ebaaju krɔŋŋ baa eha bo, ni esha bo ewo Nadu piɛ mli. Ejaakɛ Nadu wulɔmɔ ji bo momo dani obaatsɔ Klɔte wulɔmɔ. No esa ni otsɔ Nadu wulɔmɔ dani obaatsɔ Klɔte wulɔmɔ. No nɛkɛ maye mfoniri nɛɛ fɛɛ, maha nyɛ fɛɛ koni nyɛsha nyɛwo nyɛnibii anɔ, ni bɔ ni kɛ nyɛbi lɛ, kɛ nyɛkɔlɔ nyɛjwɛŋmɔ lɛ, ni kɛ nyɛkwɛ misɛɛ hu lɛ, nyɛbaana nto mi kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ nuu wa kɛ nɔ fɛɛ nɔ ji nɔ ni nyɛnaa nɛɛ. No kɛji ojɛ Ablawuɔ nɔ jɛ ni lɛ, ekɛ bo baaha Gbɔbu, Gbɔbu baatsu okusum aha bo. Ni eba lɛ akɛ Kinka ye maŋtsɛ, be ni Kinka yeɔ maŋtsɛ, no mli lɛ Shipidudɔ baate wulɔmɔ. Ni nyɛ okɛ wulɔmɔ bɛ diɛŋtsɛ ni ato fo lɛ, nyɛyeɔ Nadu wulɔmɔ kɛ Klɔte wulɔmɔ fɛɛ. No eba lɛ akɛ Kinka, miha lɛ hegbɛ. Miha lɛ mumɔ he, ejaakɛ ejɛ Osu, ji Osu fɔmɔ bi ni. Ni akɛni mile akɛ ji Osu fɔmɔ bi ni hewɔ, miŋmɛɛ lɛ gbɛ. No kɛha ni lɛ hu ekojii anɔ ajɔ lɛ hewɔ, bɛ esa ni eta mɔ ko ni eto lɛ Klɔte wulɔmɔ. No bɛ esa ni ayamɔ Tsɔkɔbii amɛyɔɔ amale ya wiemɔ, ni efeɔ mi naakpɛɛ akɛ osɔfoi ko yɛ amɛteŋ, ni osɔfoi lɛ maleɔ. Akɛ gbekɛ ha mi, ni matsɔɔ lɛ nii. Taflatsɛ, wɔta kpee ni. Awia etsɛ ni fɔ lɛ. Jeee weku nukpa lɛ, shi etsɛ ni fɔ lɛ. Taflatsɛ, wɔ Gamɛi, wɔkɛɛ afo tso kome nɔ yibii enyɔ. Onyɛŋ otse aduawa ni ji mango yɛ tso ko nɔ. Ni otse akutu loo gbowa yɛ nakai tso lɛ hu nɔŋŋ nɔ. Ni nɛkɛ tsɛ nɛɛ, atsɛɔ lɛ Tɛtɛ Owusu. Ni sabla ni kpɛtɛ he ji Tɛtɛ Owusu Teelɔ. Ekɛɛ lɛ ji, taflatsɛ, shika sɛɛ sɔŋŋ we, weku nukpa yɛ Tsɔkɔ. Amɛ Nɔɔtemɛi kɛ Naakumɛi ni yɔɔ Tsɔkɔ, lɛ ji amɛweku nukpa. Nɔɔte fioo tɛŋŋ ni Tɛtɛ Owusu, omɔ obi, bo nɔŋŋ ni ji weku nukpa, no obaamɔ obi, ni obi lɛ abaye wulɔmɔ. Ejaaa nakai. Ejaaa nakai. Asaŋ, wɔwulɔmɔ shia, wɔwooo Tɛtɛ Owusu yɛ jɛmɛ. Wɔwooo Yeboah yɛ jɛmɛ. Wɔwooo Odofle yɛ jɛmɛ. Ejaakɛ nɛkɛ gbɛi nɛɛ, Akwamu gbɛi ni ama awo wɔnyɛmimɛi. Wɔwooo nakai gbɛi he ni ayeɔ wulɔmɔ yɛ tuuntu, wɔwooo nakai gbɛi yɛ jɛmɛ. Ejaakɛ ebɛ wɔsaateŋ. No kɛji atsɛɔ bo Tɛtɛ Owusu ni taflatsɛ, ofɔ nɔ he. Blɔfo baakɛɛ bo akɛ shi, you are incurably unqualified. Ejaakɛ ofɔmɔ su mli diɛŋtsɛ, ojɛɛɛ mli. Wɔjɛ biɛ wɔtee Osudoku. Etsɛ Tɛtɛ Owusu lɛ, amɛyi enyɔ. Tɛtɛ Owusu Teelɔ kɛ Tɛtɛ Owusu Oyeku Ohe. Amɛshi wɔnɔ ni wɔtee Osudoku ni ayafee kusum. Ni wɔtee lɛ, wulɔmɔ bi akɛ wɔyi abɔ ni bua shi, ani wɔteŋ namɔ baanyɛ ni etsu ekusum jogbaŋŋ ni baanyɛ ebote Osu Nadu piɛ? Ŋwo nine nɔ, mɛi ni fata he, mɛi ni wo amɛnine yɛ mli lɛ, ayi otsiamɛ ewo enine nɔ. Wɔ mɛi ni wɔwole wɔyi, wɔnine nɔ, wɔyi tamɔ etɛ pɛ. No abi lɛ akɛ papa, mɛni hewɔ bo lɛ owo onine nɔ? Ekɛɛ afeko ekusum ahako lɛ, aŋɔko lɛ bonso, ashiko lɛ otofo, wɔkusum ni. Ni kɛji mibiyoo nɛɛ ni jɛ nine nɛɛ, Nuumo Maŋ Momo mli lɛ, baawie anɔkwale, no ebaaye mi odase fioo. Mitsɛ lɛ odase bo, kɛkɛ ebaaye mi odase. Nɛkɛ wɔkusum nɛɛ, kɛji ofeko ni oyafɔ nɔ, otsɔ tsu sɛɛ gbɔmɔ, obaa shia. No Tɛtɛ Owusu ni afeko, ashiko, aŋɔko bo bonso, ashiko bo otofo, shi ofɔ, obi eda. No te fioo tɛ no obote ogbatsu mli. No Nadu gbatsu lɛ ni yɔɔ jɛ anɔkwale, abule lɛ. Ni be jurɔ mli, be salɛ mli, be kpakpa mli lɛ, wɔbaajura, wɔbaasaa. Eshi nɔ ni ayafee nɛkɛ kusum nɛɛ. Ŋmɛnɛ eta nine TV hiɛ, ni etsɔɔ mi jurɔ ni ekɛɛ akɛ shi, ebɛ mi naa te Osudoku lɛ. La ni akɛshwie onane nɔ yɛ piɛ naa, taflatsɛ, ebaabo etsɛ bo. Baa ni awo, ni ojie oyaya mli, ni okɛtsu he lɛ, ebaabi bo sane. Akɛ anibli, mi hu amɛkɛɛ mi ji anibli ko. Taflatsɛ, wɔnyɛmi lɛ kome yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔtsɛmɛi nɛɛ hu baanyɛ aye odase. Be mli ni etsɛ nɛɛ, emɔ ebi nɛɛ kɛjɛ Chorkor ni ekɛ lɛ ba. Ebɔɔɔ amɛ, weku lɛ ni yɔɔ jɛi, ebɔɔɔ amɛ amaniɛ. Kɛ osɔfo nɛɛ baanyɛ awie anɔkwale, mi tuuntu, mibi lɛ nakai sane lɛ. Ni ekɛɛ lɛ nɔ ko, abɔɔɔ lɛ amaniɛ. Sane nɛɛ kɛ nyɛ nina, Nuumo Nɔtɛ Gbɔtsui, ni ji wolɛiatsɛ yɛ Chorkor, ebaajaje mi etsɔɔ. Kɛ obɔɔɔ amɛ amaniɛ, Nuumo bi lɛ kɛba, kɛbaye wɔ, mi nɔ ta o. No wɔnyɛmi lɛ, be ni wɔkpe ni ekɛ bi lɛ ba, minyɛmi jɛ kɛya, be bianɛ ekɛ lɛ ba. No be wɔye nɔ kpa etɔ. Koni agbɛnɛ kɛ wɔtee Osu We, ni wɔyafee wɔkusum lɛ, koni wɔna koni wɔya. Ŋwo daa, daa mi akɛha. Mi tuuntu, miye acting Klottey wulɔ. No mi akɛ daa ha ni maye kpa lɛ. Akɛha mɔ. Shi, mishinaa shi ni mishɛ. Yɛ wɔtsɛ Awo yɛ Adumɔ Awo yɛ, wɔtsɛ yɛ bu abidio. Yɛ asa. Onukpa lɛ fɛɛ tra shi jɛ. Ni nɔ to ma to yɛ jɛ. Otu baabi maŋtsɛ yɛ jɛ. Awo mba kan, awo mbutu. Mɛi fɛɛ yɛ jɛ. Shinaa shi ni mishɛ nɛɛ, no ni mikɛɛ, Nii Nɔte Dowuona ni wɔtsɛɔ lɛ Nii Nɔte Apɔso. Mikɛɛ lɛ kɛ, ni kɛ mi nɔ wa bi. Mikɛɛ oo, akɛ gbekɛ ko ejɛ Chorkor kɛba kɛ, abato lɛ wulɔmɔ wɔ. Dani akɛ mba ye kpa. Ekɛ daa ma shi. Kɛ daa ma shi, oye kpa ko yɛ biɛ nɛɛ. Mɔ ni ta shi yɛ. Jeee Osu wulɔmɔ, ni nyɛɛɛ eye Osu wulɔmɔ, ejaakɛ ebɛ tɔ kpaa mli. Ekɛ mɛi hiɛ, ekɛ tsɛ fɛɛ. Lɛlɛ nyɛmɛi diɛŋtsɛ fɛɛ ni jɔ naa amɛkɛɛ, abɛ kɛ naa, wɔkɛ mpa ya kpasa shi. Koni wɔya Osu We, ni wɔbi wɔkusum. Anɔkwale, ahala wɔ, otsiami nɛɛ yɛ biɛ ko. Wɔnɔyaa manye, Naa Ashɔkɔ ko ba ni eyɛ biɛ ko. Wɔ Yoruba kan ko yɛ biɛ ko. Wɔ osɔfo ko ni wɔtsɛɔ lɛ Obed Nɔtɛ yɛ biɛ ko. Wɔ ni nɛ nɔyaa maŋtsɛ ko ni taflatsɛ. Eyɛ wɔ ejɔlɛ, enɛ eko ejɔlɛ, hu eyɛ biɛ ko. Wɔyitsomɔ hu, nɛkɛ Nii Nɔsi Dowuona nɛ, lɛ hu eyɛ biɛ. Shi ni wɔwo lɛ fɛɛ, mi ɛ sane ko ni na lɛ wɔ ni kɛ wɔkɛ wɔya wɔba. Ni wɔba. Wɔshɛ jɛmɛ, wɔlaaje yɛ gbɛ nɔ, wɔshɛ jɛmɛ tɔmɔ ŋmɛji 8 kɛya nɛɛ hu. Be ni wɔshɛ jɛmɛ, lɛlɛ, afee kusum, ni wɔyei kɛ wɔtsɛmɛi eba bua shi. Shi wɔjɛmɛ shɛ nɔ ni amɛkpa. Wɔshi biɛ ŋmɛji 2, biɛ kɔsi loko egbɛ, ejaakɛ mɔ enyɛ, shi wɔlaaje aahu, dani wɔje ko yɛ jɛmɛ. Ni wɔje ko yɛ biɛ naa. Ebara akɛ, abaye amaniɛ. Nuumo ɛ ni introduce wɔ, dani eye Dangme gbɛ yɛ mli amaniɛ aha wɔ, atsɛɔ lɛ Nuumo Tɛi Dali. Nuumo, aha lɛ ejɔlɛ, ni ejɔlɛ, lɛ hu enɛ eko eto. Tɛi Dali ku nɛ, eba, kɛ Nuumo akɛ, ah, be wɔnyɛmɛi Osu mɛi ba yi, amɛkɛɛ, amɛbato wulɔmɔ nɔ, amɛba ni amɛbabi Osu. Nɔ dani wɔnyiɛ, Tɛi Dali ku etu daa. Abla wɔ nɔ, eye ŋkpai. Ni eye ŋkpai eko naa, ebawo ehe nɔ ko bi. Sɛ tun ni ji PM. Be sɛ ebata shi eko. No mli edu yɛ jɛmɛ, jɛmɛ asu kane. Nɔ lɛ Nuumo ɛ diɛŋtsɛ, wɔnɛ eyi. Lɛ hu, ena wɔ, kɛ ena wɔ, ena wɔ, yɛ tuntum ni wɔtra shi. Enyɛɛɛ ekadi mɔ ko ni ekɛɛ akɛ mɛnɛ loo mɛnɛ loo mɛnɛ. Ni baa wɛ. Egbɛi diɛŋtsɛ ji Otɛi Kwao. Nafa mu anu yi. Be ni amɛbawa Tɛi nɔ, ni Tɛi nɔ baye maŋtsɛ. Agbɛnɛ, ebara akɛ, nɔ ni hewɔ ni amɛba, amɛtsu amɛ. Amɛbɔi yaa. Amɛbɔi yaa, amɛ asafo fɛɛ ku amɛsɛɛ, amɛkpe. Ŋshɔ amɛ fioo, amɛkpe. Be mli ni Osu badamɔ shi agbɛnɛ, kɛji atee nakai akutso lɛ mli lɛ, yemɛi yaa ni na, kɛ obi amɛ, ah, ese ni ɛ, enum asaŋ,